Chaq'ul weh alaa aha' wilik taqe rub'ehel xye'arik chi riij ruti'kiil ruk'axkiil komonil chi ruwach i xamano reh k'axik laj q'iij. Chi ruwach i xamano reh k'axik laj q'iij wili, ntihk'ik tominko 5 rub'eeh i poh eh ko tominko 12 rub'eeh i poh abril. Xa pan qatinamiit oon pan qayuq'ul ne irub'an chi naqelik chi ruloq'arik chib'ih qeh qawa', qahaa', qiq'oom oon ojik pan iq'omb'al iib'. Re' rujumehq'iil oon ruk'amiil elik chi ruloq'arik qawa' qahaa' wilik q'ab' chi ruwach 4 k'aam pan rusaq'iik eh 4 k'aam reh ruqajik q'iij oon ixq'eq. Noq nwih'ik elik chi loq' ajwal wach chi xa jenaj k'achareel reh ju'jun chi paat oon jun ija'il narelik, ma'xta q'ab' chi nakelik ha'lak'un. Ko jariik iraaj poyb'al chi'is eh ju'is oon xa chi jariik ne irub'an chi poyb'al qachii' eh qaju'. Ajwal wach rutz'ajariik qiib' noq naqelik reje eh noq ne qojsutinik oon ne qojsoljik chaloq pan qapaat. Re' wih'ik pan paat ko wilik rajaawriik chi ruwach rujumehq'iil 4 k'aam reh ixq'eq oon ruqajik i q'iij eh ko 4 k'aam reh rusaq'iik reh q'iij chi junwaar. Chi reh ruchupariik wach i rukiih kaqnahis coronavirus chakoj pan ruman taqe na'ojb'alinik chi riij k'axaj iib' oon tz'ajaj iib'. Tikahnoq pan paat. Jenaj rub'iral i ruyeew i Molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil eh puhktesb'al b'iral wili.